राम राम सा, मैं अब आगे री कथा कहूँ आपने, जको आप सुनो सा। अब वो राजा करण हा, जका जीवता गया भगवान हूँ मिलने, धर्मराज हूँ, जणा बाने मान मनवारी करी, बाने भोजन पानी जिमाया। मरिया पछे उठ भाई री कोई साख है, कोई बाप री साख री कोनी है। अब राजा करण जीवे जिते जीवगा, हवा मण लाद बांट देवी, वो आगे भाकर वेगो। अने राजा करण री उम्र पूरी वेगी। उम्र पूरी वेगी जणा भगवान रे घरे गया, धर्मराज द्वारे गया जणा वां ने तो बाने कोई आव आदर दिवी, ने कियो बिराजो सा, हेठा बैठो सा, जीमो सा, पाणी पियो सा। क्योंकि पहले तो मेहमान गया तो आव आदर करी, बिछावणो करियो, आसन बिछायो, बैठाया, पाणी पायो, रोटी जिमाई, मनवार करी, क्यों बे तो पावणा गया। मरिया पछे कोई रे पावणो कोनी। अब करण री उम्र पूरी वेगी जण गया। जब राजा ने करण कहणो बैठा, वो भाई रो नातो ही निटगो। जण है दुनिया जेवा जी बे गया। ने तो बिछावणा, ने पाणी, ने कोई रोटी, भूख ही लगी, तिरस ही लगी। अने गर्मी ने बैठा ही कठे जाए। पहले तो राजा धर्मराज बैठा दिया आपरे कने घरे, जण बैठ गया। ऊबा रिया, ऊबा रिया, ना चित्रगुप्त जी महाराज लेखो देखियो, कियो सा कोरो सोनो ही सोनो बांट्योड़ो है, खावण पीवण चीज रो तिल जिती कोनी दियोड़ी है। एक भाली दे दियोड़ी, पीवे तो भाली, खावे तो भाली, ओढ़े तो अर बिछावे तो भाली दे दियोड़ी, इनके होनो है, साबित होनो है के। वाह। अब धर्मराज महाराज ने कह्यो, भाई, अब मने भूख लगी है, तिरस लगी है, अन मैं ऊबो पगां ऊबो खड़ो एको थाकगो हूँ, अब मने कठे बिछावण वास्ते जगह बताओ, बैठणे। कियो भाई रे, अब ने तो कोई बैठण की जगह है, ने कोई अठे पीवण की जगह है, ने कोई खावण की जगह है, अब अठे की नी है। अरे भाई, यूं कांई करो, मैं तो थाणो भाई हूँ। के भाई तो भाई, पहले जीवतो हो ना, आयो ने मेहमान, जण भाई हो, जण पाणी पायो, तने भोजन जिमायो, तने आसन बिछायो, बैठायो, बातां करी। अब मरीगो तू तो परले होगो नी। अब परले हुयां पछे कोई भाई री हाख है कोनी। मरिया पछे ने तो बाप री, ने बेटा री, ने भाई री, परिवार री कोई साख नहीं है। अब तो सब दुनिया री साख है, जिम थारी साख है। अब तो दियो ही कोनी पीवणो, खावणो, पहरणो, ओढ़णो, आसन बिछावणो, बेवणो को, मैं तने कठे बैठाणूं। के यूं कांई करो भाई, तो सोना रे जे की और मैं सोनो घणो बांट्यो, म्हारे जीवन हमे में सोनो बांट्यो। और सोनो बांट्यो तो भाई, बे सोना रा मेल म्हारे है, पण धर्मराज की कथा बिना भाई तने कोनी मिले। मेल म्हारे है थारा, बे सोना रा है हमें बण्योड़ा। पण तू म्हारी कथा सुनी कांई? के अरे भाई यूं कांई करो, भाई री कांई कथा हुणे? के अब भाई रो नातो ही कोनी रियो न भाई, जीवतो रहे तो भाई रो नातो। मरिया पछे तो कोई भाई रो नातो कोनी, जण पछे अब कथा हुणिया बिना तने की कोनी मिले। वो मकान बण्योड़ो सोना रो ही नहीं मिले। कियो भाई जण अब कांई करां? के करे कांई भाई, मैं तो अब कांई उपाय बताऊं। उठे करे जिको अठे है, और दूजी की उपाय नहीं है, करना है जेड़ो भरना है। तू सोनो ही पूछियो, जण तने मैं सोनो ही बतायो, ए सोनो ही तू बांटियो, अब सोनो बांट ने म्हारी कथा हुणी कोनी, वो सोना रो मेल पड़ियो, आम देख, एड़ो मोटो घणो बण्योड़ो, पण वो थारो अधिकार में जावणा रो नहीं है, उमें रहवणा रो अधिकार नहीं है, बस वो मेल बण्योड़ो पड़ियो है। के भाई थां यूं कांई करो? के भाई मैं तो अब कांई करूं, थारे जचे जो कर ले तू ही। रोयो, रींक्यो और घणो ही माथो फोड़्यो, अन करियो, अन घणो ही रोयो, रुदन करियो भाई रे मूंडागे। भाई कियो, भाई अठे कोई दया नहीं है अबे, ने कोई मार्ग है की दूजो, जेड़ा करो नी जेड़ा इज भरो। तू सोना रो पूछ्यो, आगे की पूछ्यो ही कोनी, खावणो, पीवणो, पहरणो, ओढ़णो, लेवण को, देवण को, सोना रो पूछ्यो, भाई, सोनो बांटो तो कठे मिले। मैं तने उपाय बताई दी, भाई, देवी कने, देवी दे तने वरदान में। और देवी सोनो दे दी, थारे मेल बनाई दी, मैं तो राख्यो कोनी। अब भाई घणो दुख करियो, तने उपाय बताई के हाल तो तू हमी रात आयो है, दिन उगां थारा देह संस्कार करी, जिते मैं बताऊं जो करतो रहे तो जा परो पाछो, अन रह जा बठे 15 दिन, जो कोई थारा सराध बाजी 15 दिन। आसोज महीनो लागो है, अब लागी, ये पूनम रे दिन जार अमोस ने पाछो आ, जो 15 दिन रा सराध बाजी थारा, अने भगवान के नाम में थारो नांव अमर वे जाई। अब 15 दिन रा मायने सराधां में तो कोई सुने ज कोनी कथा थारा धर्मराज री, सुनता रहे तो वो तो तीनों लोक रा पुण्य पावे, पण सराधां में कोई नहीं हुणे के ए तो मरियोड़ा लारे सराध होड़ा राजा करण का, देखो, हुणां कोनी सराधां में कथा। पण एड़ा भाग कोनी दुनिया में, सराधां में तो हुणे, थोड़ा धर्म एव करियोड़ो मरियोड़ा जीवां ने मिले। जणा सराधां में पुण्य करे तो कोनी क्यों मिले खुद ने? जा भाई, जा, 15 सराध बाजे, 16 सराध वे। अब पूनम रो तू आयो है के? अभी पूनम रो तू रात आयो है, दिनूगे पाछो जा परो। देखो, पाछे अमोस आवे नी जिते ये तू धर्मराज री कथा हुणजे पहली तो। पहले धर्मराज री कथा हुणजे, तलाब बनाजे, भले जचे री तो कुआ बनाजे, धर्मशाला बनाईजे, भले कबूतर दाना ने के जो भाई बनाईजे, मर्द वे ने जेका तो देवालो मरिया ही जावे। जेको थारे करनो है जितो, हाँ मने ठा है थारे घर में कोनी की, पण करनो है जितो धर्म पुण्य थू कर दीजे। देखो, 16 दिनों थने पाछो लियाऊं, जण थने खाने पीने हैंग मिल जाई। जचे जितो धान रो दान कर दे, जचे जितो भोजन पानी रो दान कर दे, जचे जितो ब्राह्मण जिमाई, जचे जितो साधु संत जिमाई। इन पर धर्मराज री कथा हुणे बिन थने की नहीं मिलेला। अब धर्मराज री थने वर्णन बताऊं कथा रो के भाई इण प्रकार कथा सुननी है। जण बा ज्यों विधि बताई थाने थाली रे मायने पूजा री, ज्यों तो थाली मांडनी, ज्यों पूजा करनी, 16 दिन तक कथा हुणजे। तो पण 13 दिन हुणे कथा, तो राजा 16 दिन हुणी, करण राजा। पण आपां जीव तो 13 दिन ही हुणणा। 13 दिन कथा हुणणी, जिरे मायने रोजीना बा पूजा करीजे, पूजा करणी, अबे बीरे मायने दान देणो है, जिका दान रो लेख है कि आगे तो सतयुग हा, जण मणांबंद दान देवता, जण राजा करण तो 13 मण ही दे दियो, आपणो 13 मण कोनी लागे, 13 हेर दान है जिको देवणो पड़े। काणी हुणे धर्मराज री जणे। एर रोजीना कथा हुणो जण हेर, देर, पाव है जावे जिको आखा कने लेवणा। बे 13 हेर में गिणीजेला कोनी। चावल, कूंकू, मोळ्या और पूजा रो सामान तो लेणो ही है। अब उद्यापन रे मायने तिल देवणा, एक कटोरी भर राई देणी, एक कटोरी भर तिलां री देणी, ये दोनां रे कपड़ा देणा राई रा न पोपा बाई रा, के बो बिचलो वासो आगे जावण देला कोनी। ए माथे दक्षिणा देवणी। बे पोपा बाई राई बेरो नेरो वे। जमराज जी महाराज है, पहला जीव ने जमराज जी लेवण आवे। जमराज जी महाराज रा है जिका पहली देवता, अबे तो टपड़ो ही दे देवे, लो रो, स्टील रो दे देवे, कड़ावलियो, एन मिलर दे देवे। कोई देवण आळो गरीब रहे तो लो रो ही देवे। एर मायने तिल भरे, तिल घाले न गुड़ घाले। रोजीना रो भोग लागे धर्मराज जी तिलां रो। तिल अर गुड़ कड़ावलिया में घाले। कोई हज आवे तो पैंट बुशर्ट ही देवे, नहीं 2 मीटर कपड़ो ही देवे, बांस री छबड़ी देवे। छबड़ी रे मायने आगे तो सतयुग रा राजा तो कांई 13 मीटर बिछाई दे, पण आपण तो मीटर, 1.25 मीटर, 2 मीटर छबड़ी में कपड़ो बिछावां धोळो। बीरे मायने मोती री जगह ये तो चावळ घालां हेर, देर, पाव हज आवे जेड़ा। ये जवार घालां, बी में धोळो धान घालां। धर्मराज री मूर्तियां मिले, जो मूर्तियां तो बीती कोई लावे, कोई से लावे, नहीं हज आवे जिके रुपया दे देवे, कोई 500 दे देवे, कोई 1000 दे देवे, कोई बत्ताई दे देवे, कोई 1300 दे देवे, बे रुपया दे देवे, बी छबड़ी रे मायने धर्मराज रे नांव रा। लोटो देवे, डोर देवे, बाल्टी देवे, लालटेन देवे, लालटेन नहीं तो बैटरी देवे, पाटी बरतो देवे, ओढ़णो बिछौना देवे। हज आवे जिको ही दान पुन करे, पांच बर्तन नहीं देवे, 13 बर्तन हज आवे कोई रे घर में, तो बड़ा काढ़े, 13 बैठकी एड़ी एड़ी है जिका भर न 13 बैठकी देवे। बड़ा मांय घाल घाल। एर मायने एक कहने के 13-13 रुपया लेख है, पण कोई हज आवे जिका 5 रुपया, 2 रुपया, 1 रुपया बां कटोरियां में घाल ने देवे। इणी प्रकार डोर लोटा वे धर्मराज रे हगळे चांदी रा न बणाया बणाया रेवे। कोई तो बणवाड़े देवे न कोई पइया देवे। एन उद्यापन करे धर्मराज रे नांव रो। जणे राजा करण ए चीजां बताई। जणे राजा करण केवे, भाई, म्हारे तो मेल माळ्या है, पण दुनिया में मेल माळ्या कठूं आए? छियां कर बैठी छतरी, जणे बा छतरी दान में देवे, चिट्टियो देवे। चिट्टियो तो क्यों देवे? एक दुनिया ने ठा है कि हरिद्वार में चिट्टियो ले आवे, डांगड़ी रात, तो धर्मराज नांव रे मायने चिट्टियो देवे। चिट्टियो देवे, पांच बर्तन देवे, वो धर्मराज रो उजवणो करे उण दिन। जणे राजा करण ने ए बातां हगळी धर्मराज जी महाराज बताई कि इणी विधि ऊं थूं उजवणो कर दे। धर्मराज री कथा तो हुणां पण उजवणो कर्या बिना चीज मिलेला कोनी कीं थने और पूरी विधि हूँ उजवणो करियो। कहानी हुणे जिकां ने वे हज आवे जिता रुपया देवे, कोई 500 दे, कोई 1000 दे, कोई 1300 दे, हज आवे जिता रुपया देवे ऊपरे। एर कहानी हुण लेवे, एन ओ उद्यापन कर देवे। वो राजा करण ए बातां करी हगळी, हेंग उद्यापन करियो, पूरो हो जो नेक चाक दियो, एन 13 दिन बिरत पूरा हुया, 16 दिन, एन पाछो बिवाण आयो भगवान रे घरो, तने राजा करण हेंगां ने ही केर गियो। कियो भाई, मैं राजा करण हो एड़ो सोनो बांटियो, जकनी मने उठे खावणे, पीवणे, पेरणे, ओढ़णे कीं नहीं मिलियो। तो थे मानखो जीव हो भाई, मैं तो करण हूँ न राजा हूँ, जण इतो भारी दान करियो, पण थे घर गिरस्ती रा लोग हो, मरतू लोक रा जीव हो, पण कहने के हज आवे जो 13 मण नहीं देवो, 13 हेर ही दीजो। ए होना री छतरियां हज नहीं आवे, तो काळी छतरियां सतयुग में, कलयुग में मिले जिको ही लीजो, मिले जिको ही देजो। मैं तो एड़ा हीरक पतना मखमल की धरत क्या दिया हूँ, तो थांने हज आवे जियो थां देजो, पण चीज हगळी थां देजो भाई, जणा थांने मिलेला आगे, नी जणा थांने केड़े ही लखपति हो, केड़े ही कहने के भगवान देवता हो, साधु संत हो जिकां ने ही नी मिले, बां ने ही करणो पड़े धर्मराज रो तो। उण दिन वे धर्मराज जी महाराज 16 दिन कथा सुण, एर मरतु लोक में जीवां ने बताई, एर कही, एर गाय रो दान करिया, गौदान बिना आगे जाओला आगे न गंगा पार कीकर करोला। जणा बगेली गौदान तो दिरीजे कोनी, ने कोई राखे, जण में चांदी री गाय वे जिको ही, तांबा री घड़ावे जिको ही चित्रगुप्त जी री गाय घड़ावे। एन कोई चांदी री गाय है जिका वा गौदान में देवे। जण बा पूंछड़ो पकड़ एन बी गाय रो गंगा पार करे। बिन नेम हगळी है जिका करणा पड़ेला भाई। जण राजा करण आयो नी, जण है जिका हगळा निंदा करी। जो भाई राजा करण है, जिका कठे कठूं तो लोगां ने लूट लूट होना रो दान करतो। जो सोना को दान करता करता एक दिन होनो हाथ आयो कोनी चोरी में कठी लोगां रे। जिको घोड़ा लीद रो दान करियो। लाद लीद बांटी बच बतो आवता जिको तो लो ज बिरामण वे लीद बांटी। जणे अपंडी है के, अब देखो, जिको हेंग पाछो आयो है, अब मरियो है ने पाछो जावे है, अब धर्मराज रो तो उजूणो करियो है, यूं करियो है, लोग निंदा करी गांव रा हगळा। जिको बा लीद उठे ढिगलो लागोड़ो भाकर, बा हगळी भटकी। पूरा गांव रा रे मुंडे मुंडे एक एक गांटो लीधो पंथे, सब री। पूरा हगळा निंदा कर ली जिको भटकी। एक बिरामण गांव रे मायने मुख्य हो। वो धर्म नीति में बेवतो, भगवान री भगती हो न, दान हो न, पुण्य हो न, राम राम हो न, हरेक ही बीने आगलो लारलो सगलो ज्ञान हो। वो तो खुद धर्मराज जी द्वार जायो रेतो। वो तो हेंग चीजां देखतो बिरामण। वो एक हाच बोल्यो, क्यों भाई, क्यों झूठी निंदा करो रे? वो राजा करण है, वो आपरा शरीर ने होमन होना रो दान करतो, चोरियां वोरियां कोई री कोनी करतो। अब एक दिन ये उनके बीच में कोई पूगो, जणे आपरा शरीर ने होमे तो होनो मिले कोनी, देवी कोनी बटे, जणे खाली कीकर मेले, मुंडो उत्तर कीकर दे लोगां ने, बिरामणां ने के मारे कन भाई आज होनो कोनी देवण ने, जो कांई देवे, धान ही कोनी हो घर में राजा रे। जण वो लीद बांटी, नी जण वो हाथ उत्तर हेगो, जण भले गरीब रो, गुरबो रो, भले केड़ो ही रेवो कोई घर में साजो, पण कोई आ जावे नी मंगतो भिखारी, कुण आ जावे, भगवान ही आ जावे भेख करन, एड़ो कोई ठा नी पड़े। पण हेवे जेड़ो हाथ उत्तर देवणो, पण भाई निंदा नी करणी। वो एक बिरामण हाच बोलियो, जिको वो लीद रो गांटो एक रेगो। एक रेगो जणे गया धर्मराज दवारे पाछा। आगे देखे तो खूब धन अर माल न कपड़ा न लत्ता न खूब बखारियां भरी भाई। अन होनो रो मेर मावे कोनी जितो भरियोड़ो पड़्यो। खावण ने पीवण ने भोजन पाणी न सब चीजां पकवान भरी पड़्यो। अन दान करणो का घणे पड़्या, क्यूं राजा करण करियो जिको। भगवान के एक दाणो देवो न जिके रा मैं सहस दाणा पाछा देऊं। एक दाणो देवो, जिके रा सहस दाणा देऊं। जण वो थोड़ो धर्म करियो, जिके रो घणो कर दियो भगवान धर्मराज जी महाराज तो। वा एक लीद रो गांटो रेगो, जणे राजा करण ने कियो के ओ ई लीद रो गांटो पड़्यो रे तो और थारे भाकर लाग जाए, बस बीरो करां कांई अठे। अब यूं कर, ओ मारग निकल जाए दुनिया रे मायने। ई लीद रे गांटे रो, ई मिट्टी में मिलाई दे। जणे माटी मंगाई घणी हारी, मिट्टी मंगाई अन वो लीद रो गांटो भी मिट्टी रे मायने मिलायो। मिलार के अब वई चूल्हा बणाओ ईरा, भोजन बणावण ने। क्यूं विष्णु भगवान रो बासो रे ईरे मायने। नी जण भले राजा लोग न बाण्या लोग न भले होना रा चूल्हा बणाय लेवण के। राजा महाराजा रे वेता आगे, राजा महाराजा रे होना रा चूल्हा। बीरे मायने विष्णु भगवान रो भोग लागतो। तो जण ले ई मिट्टी रे मायने मिलाय ने, एक तो चूल्हो बणाओ, विष्णु भगवान रो भोग लगावण ने, एक कलश बणाओ पूजा करने वास्ते। भगवान रे मंदिर में मेलो, भगवान रे मंदिर में कलश मिट्टी रो। जणे मिट्टी रो कलश सुगन माने, नी जण भले होना रो घड़ाय लेवे सोनार पाहे माजन। पण नहीं, मिट्टी रो कलश मंगाए कुमार रो, बा पूजा में राखे। अर गणेश जी बणाओ। जण बाण्या माजन लोग भले मूर्ति होना री बणाई बणाई कने मेल देवे, पण पूजा रे मायने गणेश जी री मूर्ति मिट्टी री ज रेवे, ब्याव सावे। जण मिट्टी री मूर्ति बणाई, चूल्हा रे लारे मेल दीवी। ए मिट्टी रो चूल्हो बणायो, मिट्टी रो कलश बणायो, भगवान रे आला रे मायने रख दियो पूजा रे वास्ते। जण बा एक गांटो मिट्टी रो हो, जको बो पूरो हुयो। नी जण बीरो आगे बध जातो ब्याज। जो बो मिट्टी रो गांटो घणो बत्तो कोई काम में आवतो उठे। जण बो मृत्यु लोक रे मायने बो मारग रेगो, जण कहने के मिट्टी रा चूल्हा वे, अर मिट्टी रो कलश वे, मिट्टी रा गजानन जी वे, जण बीरो अमर नाव कर दियो। उण दिन में भगवान ने दरीखाने मारग काढ़, बीमें रेवण लागा। धर्मराज जी दवारे राजा करण, ए राजा करण री पत्नी सुख रे मायने रेवे, अमर कथा वेगी। राम राम सा, इति श्री भगवान की वर्णन री कथा आप स्वीकार करजो राम जी। ओ मैं तो एड़ी जाणूं, धर्मराज जी महाराज आपरे अर्पण है। आशा बाड़ी, आशा बाड़ी, जी मेरी कन्या गौर, विनायक जी, विश्राम जी, पाणी पथवारी, राई दामोदर, आठों बार, 15 तिथि, 12 महीना, सती जती। सब री बाड़ी पूजा अंदर लक्ष्मी, उठो बाया उठो देव, विनायक टूठो, जाडी रोटी, गुळ री डळी, विनायक जी पूरे मन की रळी, तप्या तप्या रा पुण मन कहाणी कथा रो करो जिका धर्म पुण्य रो फल वीजो। हे भगवान, जो आप कहाणी कथा हुणो लोग, जिका बार वे, जिका बार लिख लीजो, ए तिथि वे, जिका तिथि लिख लीजो, ए महीनो वे, जिको महीनो लिख लीजो, अन पखवाड़ो अंधारो चानणो तो पखवाड़ो लिख लीजो। उण दिन अमर कथा, इति श्री भगवान की जय हो। राम राम सा।